ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ମୋର୍ ହେୟାର୍ କଟ୍ କରୁଛେଁ। ମୋର୍ ଲମ୍ବା ବାଲ୍ ଥିଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା କାଟି ନଉଛେଁ, କାଇଁନା ମୁଇଁ ଯତନ୍ କରି ନାଇଁ ପାରଲି। ଆଉ ବେନି ବି କରି କରି ରଖଲେ ସେ ଛୁଆ ଉପରେ ବାଜୁଥିଲା ଛୁଆକେ। ତାପରେ 4 ଦିନ 5 ଦିନରେ ପୁରା ଜଟ୍ ହେଇଯାଉଥିଲା। ଜଟ୍ ତ ଛଡ଼ାବାର୍ ଲାଗି ହେତେ ଟାଇମ୍ ବି ନାଇଁନ, ତ ଟିକେ ଛୋଟ୍ କରିନେସି ବୋଇଲି ବେଲେ ଯେନ୍ତା ଇଜି ହେବା ରଖବା। ଆସି ଫ୍ରେଶ୍ ହେଇକରି, ଲଞ୍ଚ କରିକରି, ତାରପରେ ପ୍ରିସା ସାଙ୍ଗେ ଏଇଟା ଆମେ ଖେଲୁଥିସୁଁ। ସେ ନାଇଁ ଶୋଇଲା ଦୁଇ ପହରେ, ତ ମୁଇଁ ତାକେ ଖେଲଉଥିଲି, ଏଇଟା ମାନେ ସବୁ ଶିଖଉଥିଲି, ଦେଖଉଥିଲି। ତାର୍ ହାତ୍ ଦେଖୁନ୍, ସେ କେତେ କ୍ୟୁରିୟସଲି ଦେଖୁଛେ ସବୁ ଜିନିଷ୍‌କେ। ବହି ବି ଧରି ପକାସି, ଦେଖସି, ନିଜେ ବି ଉଲ୍ଟେ ଉଲ୍ଟେ ଦେଖି ପକାସି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ହାତ୍ କେନ୍ତା ଦଉଛେ ସେ କ୍ୟାଟ୍ ବୋଲିକରି। ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଜାନବାର୍‌କେ ଇହାଚେ ତାହାକେ ବହୁତ ଇଚ୍ଛା ଲାଗୁଛେ। ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଦେଖଲେ ତ ଶିଖବା ନା, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଦେଖୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ କ୍ୟୁରିୟସଲି ତାର୍ ହାତ୍‌କେ କେନ୍ତା କରୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଚୁପଚାପ ବସିକରି ଦେଖୁଛେ ଏଇଟା। ହଁ, ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ବହିଟା କେନ୍ତା ଧରି ପକାଲା, ଘୁଡ଼ାକେ ଦେଖଲା କି ପୁରା। ତାକେ ଜୀବଜନ୍ତୁ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ବୋଧେ। ବାହାରେ ବି ଆମେ ବୁଲଉଥିସୁଁ ବେଲେ ସମକୁ ଡାକୁଥିସି ଏ ଏ କରିକିରି। ତାରପରେ ଖେଲାସି ବେଲେ ଫେର୍ ମୁଇଁ ଭାବସିଁ କି ସେ ଡ୍ରେସ୍ ମାନେ ଆସିଛେ, ଟିକେ ସେୟାର କରିନେମି ବୋଲିକରି। କେତେ ହେଲେ ଖେଲାବେ ହେତ୍କି ବେଲ୍ ତକ୍ ଗୁଟେ କସକଟି ବସିକରି। ତ ଆମେ ଡ୍ରେସ୍ ମାନେ, ପ୍ରିସା ତଲେ ଖେଲୁଥିସି, ଆଉ ମୋର୍ ନିକେ ଘାଏ ଘାଏ ପଲେଇ ଆଉଥିସି। ତା, ମୋର୍ ଡ୍ରେସ୍ ଦେଖଉଛେ ମୁଇଁ। ଦେଖୁନ୍, ଆସିଛେ ବେଲେ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟର। ଏଇଟା କପ୍ତାନ ଫ୍ୟାନ୍ସି ଡ୍ରେସ୍‌ଟେ, ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ରଖି ପକେଇଛେଁ। ଏଇଟା ଅର୍ଡ଼ର କରିଥିଲି, ଭାବୁଥିଲି ରିଟର୍ନ କରମି ବୋଲି, ବେଲେ ଆଉ ନାଇଁ ରିଟର୍ନ କରି, ରଖିଛେଁ ମୁଇଁ ଏଇଟା। ଡ୍ରେସ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ରେଡ୍ କଲର୍ ଉପରେ ଅଛେ। ହାତରେ ବି ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ, ଗଲାରେ ବି ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ, ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏ ତରା ତରାରେ ବି ଷ୍ଟୋନ୍‌ର ଡିଜାଇନ୍ ହେଇଛେ, ମୋତି ଆଉ ଷ୍ଟୋନ୍‌ର। ଆଉ ଏଇଟା ତାର୍ ହାତଟା, ହାତରେ ବି ଭଲ୍ ଅଛେ, ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ। ପ୍ରିସାକେ ଦେଖୁନ୍, ସେ ତଲେ ପୁରା ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଡ୍ରେସ୍ ଦେଖେଇ ଲାଗମି ବୋଲିକରି କହୁଛେ। ସେ ଏକଲା ରଖି ନେଇଥିଲେ, ଖେଲନାଟେ ଦେଇ ନେଇଥିଲେ ଖେଲୁଥିସି। ବାକି ଇନୁ ମୁଇଁ ଏଇଟା ମାନେ ଦେଖଉଛେ ବୋଲେ ସେ ଆସିକରି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଠିଆ ହଉଛେ, ଦେଖାମି କହୁଛେ, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ପାଇ ହେମି ବୋଲୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଡ୍ରେସ୍‌କେ ପିନ୍ଧି ନେଲିନ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଡ୍ରେସ୍‌ଟା, ପୁରା ପାର୍ଟି ୱେର୍ ଏ। ଦେଖୁନ୍, ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଡ୍ରେସ୍‌ଟା। ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରେ ଅର୍ଡ଼ର କରିଥିଲି ମୁଇଁ, 1400 ନେଇଥିଲା। ହଁ, 1400। ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ତାର୍ ହାତର ଡିଜାଇନଟା ମତେ ବେଶୀ ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ତ ମୁଇଁ ରଖି ପକାଲି। ଦେଖୁନ୍। ପ୍ରିସା ତଲେ ଖେଲୁଛେ ଏଟା, ତାର୍ ଖେଲନା ମାନେ ସବୁ ତଲେ ରଖା ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ଆସିଗଲା ପ୍ରିସା, ଫିର୍ ମତେ ଧରିକରି ଠିଆ ହେମି, ମତେ ପାଇ କର କହୁଛେ। ଲାଷ୍ଟକେ ମୁଇଁ ତାହାକେ ପାଇ ହି କରିଦେସି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ସେ ପୁରା ଦେଖୁଛେ। ରେଡ୍ କଲର୍ ତ ଦେଖବା ଇ, ଛୁଆ ଲୋକ୍ ଏ ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି। ଦେଖୁନ୍। ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ପ୍ରିସାର ଡ୍ରେସ୍ ଦେଖଉଛେଁ। ତାର୍ ଲାଗି ବି ରେଡ୍ କଲର୍‌ର ମଗେଇ ଦେଇଥିଲି, ତାର୍ ଫଟୋ ଫୁଟା ସୁଟ୍ କରବାର୍ ଲାଗି। ରେଡ୍ କଲର୍‌ର ଏ, ତାର୍ ବି ନେଟ୍ ଘେର ଅଛେ ପୁରା। ଆଉ ଏଥିରେ ହେୟାର୍ ବ୍ୟାଣ୍ଡ ବି ଫ୍ରି ଥିଲା। ଫ୍ରି ଥିଲା ମାନେ ଦଉଛେ ବୋଧେ, ଦେଖମା ଥିବା କି ନାଇଁ ଯେ। ଥିବା ବୋଧେ, ଭିତରେ ଥିବା, ବାହାର ଆଡ଼ୁ ତ ଜନା ନାଇଁ ଯିବାର୍। ଅଛେ, ଆଦି ତଲେ ପଡ଼ିଗଲା। ରେଡ୍ କଲର୍ ହି ହେ, ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ତାର୍ ସେଟା ଅଛେ। ବ୍ୟାକ୍ ସାଇଡ୍‌ରେ ବି ଡ୍ରେସ୍‌ର ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଲଗା ହେଇଛେ ଆଉ ସାମ୍ନାରେ ବି ଲଗା ହେଇଛେ। ଇ ଡ୍ରେସ୍‌ଟା ବି ବଢ଼ିଆ ଅଛେ ପ୍ରିସାର। ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଯେନ୍ ସାଉଣ୍ଡ ଆସୁଛେ, ହେଟାକେ ଆଭଏଡ୍ କରବେ, କାହିଁନା ଘର୍ ପାଖେ ଆମର୍ ରାସ୍ତା, ମାନେ ରାସ୍ତା ପାଖେ ଘର୍, ସରି, ଉଲ୍ଟା କହିଦଉଛେ, ତ ଟିକେ ସାଉଣ୍ଡ ପଲେଇ ଆସି ଏନ୍ତା ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦେଲା ବେଲେ। ଦେଖୁନ୍, ପ୍ରିସାକେ ଦେଖୁନ୍, ସେ ଖେଲି ଖେଲି ପୁରା ଲାଲ୍ ଜିନିଷ୍ ଦେଖଲେ କି ତାହାକେ ପୁରା କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ଲାଗସି ବୋଧେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଧରବା, ଘିଚବା, ଖେଲବା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସେ ଏଇଟା ମାଗୁଛେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଭିଡିଓଟା ପସନ୍ଦ ଲାଗିଥିଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ ଆଉ ଲାଇକ୍ କରବେ।